Plattdüütsch un de Hanse. De Hanse weer en Hannels- un Städerbund för de Kooplüüd, de in dat Middelöller inricht worrn is. För de ganzen 108 Hansestäder un Kontoren in Düütschland hett de Hanse Sekerheit un vele annere Vördelen bi't Hanneln bröcht. De groten, hüüt noch as Hansestadt bekannten Städer sünd Bremen, Griepswoold, Hamborg, Lübeck, Rostock, Stralsund un Wismar. Doch dat geev noch veel mehr, so as to'n Bispeel Buxtehuud, Staad un Stendal. Hier wiest wi mal op en poor Hannelspunkten un ehr Hannelsworen. In de Hansetiet is in Hamborg bannig veel hannelt worrn, wat aver ok dorto föhrt hett, dat Buxtehuud as Hannelsplatz weniger Bedüden kreeg. In Hamborg wöör to'n gröttsten Deel mit Beer un Fisch hökert. De Elv weer domals as hüüt de wichtigste Hannelsweg, üm Woren mit Scheep in de Welt to bringen. Üm beter na Oosten to kamen, hebbt de Lüüd domals en Kanaal boot, de de Elv mit de Traav verbunnen hett. So kemen de Hamborger denn ok beter na Lübeck, wo to'n gröttsten Deel mit Fisch, Solt ut Lümborg un Smuck hökert worrn is. In Lübeck hebbt se de Hanse grünnt un se hebbt von hier mit Woren ut dat Binnenland hannelt. Hier finnt man vele Hüüs ut de Hansetiet, an de een hüüt noch sehn kann, wat för en wichtige Stadt dat in de Hanse weer. Lübeck weer de Middelpunkt vun de Hanse. Dorüm weer dat Lübecker Platt ok de Hannelsspraak in de Hansetiet. Von dor ut hett Platt sik as Hannelsspraak in Noordeuropa dörchsett. De Hanse weer aver nich bloot in Noorddüütschland ünnerwegens. Se gung in'n Süden bet na Wipperfürth un Naumborg daal. In Nordrhein-Westfalen hett de Hanse veel mit Metallen un Kahlen hökert. Welke Hansestäder kennst du noch? Dat geev aver ok in't Binnenland an'n Rhein Hansesteden, so as de Stadt Neuss. Neuss hett to de Tiet den gröttsten Binnenhaven hatt, den von Düsseldörp. Vundaag is dat noch de drüttgröttste Binnenhaven von Düütschland. Domals hett man dor mit Wien, Krosen un Beer hökert. Aver ok in't Binnenland in'n Oosten weer de Hanse to finnen, to'n Bispeel in Stendal. Stendal harr to'n Hannel den groten Vördeel, dat dat an de Elv liggt un sik dor ok noch twee Hannelsstraten krüzen deen. Dorüm is Stendal 1359 in de Hanse opnahmen worrn. Hier wöör to'n gröttsten Deel mit Döker un Kledaasch hannelt. In'n Noordoosten von Düütschland gifft dat veer grote Hansestäder: Wismar, Rostock, Stralsund un Griepswoold. Wismar weer en groten Twischenhannelspunkt, an den de Woren för annere Städer ümslagen worrn sünd. Dorüm weern hier de Woren so veelfältig as Döker ut Flandern, Wull ut England, Honnig, Wass un Pelzen ut Lettland, Wien ut Frankriek, Spanien un Portugal un Fisch ut Norwegen. De Stadt weer sülvst aver ok för ehr egen Beer bekannt, wat ok de Hanse verhökert hett. Vundaag is de Hanse ok noch jümmers to finnen. Op de Nummernschiller von Autos mit de Bookstaven H to'n Bispeel för Hansestadt, so as HB för Hansestadt Bremen, HH för Hansestadt Hamborg, HL för Hansestadt Lübeck, HRO för Hansestadt Rostock oder HWI för Hansestadt Wismar. De Hanse weer in de ole Tiet en grote Hölp för de Kooplüüd un is dorüm ok hüüt noch överall bekannt. So hett sik ok dat Plattdüütsche dörch de Hanse von Russland bet na England utbreedt. Un dorüm schullen wi all hüüt noch doran arbeiden, dat de Hanse in'n Bregen von all de Lüüd blifft un nich vergeten warrt. Dat Thema Plattdüütsch un de Hanse hebbt Schölerinnen un Schölers ut de 5. bet 7. Klass von de Platt-AG an de Klaus-Harms-School in Kappeln utarbeidt. Ropkeken hebbt Markus Röhrbein un de Plattexperte Johann Martin Frahm. Groot Dank geiht an de Carl-Toepfer-Stiftung in Hamborg. Un dat Lännerzentrum för Nedderdüütsch in Bremen dankt för de Förderung dörch de Beopdraagte von de Bundesregeren för Kultur un Medien. De Infografiken kann sik jedeen ankieken, rünnerladen un utdrucken op www.lzn-bremen.de. Kiek mal in.